Гьухъал, Хвана, ЖибакӀул, Варай, Хъанар, НицӀавкӀул, ТӀюхчар, Щар, ЦӀущар, ШавкӀул. Чукун, Кьуби, БахӀикӀул, ТӀаннул ва Кьулул, ЦӀувкӀул, Ваччи, ЧӀяйми, СумбатӀул, Хъусрал, ЧӀари, Тукъатул. Ури, Мукьар, Паласун, КӀур, ТӀулизун, Хъюлусун, ТтурчӀи, ЧӀари, КӀундими, Ккурккул, Куми, Шахьуйми. Къунтал, Хъуйми, Хъунайми, УьллутӀизай, ДучӀими, Гилу Шуни, Шушими, Бартхъия ва Хъюлими. Чиричитал, Уручул, нувцӀи буккай ЦӀалакъан, цӀай-цӀай тӀисса ЦӀикуртту, аьрщарай вай Бархъал. Аьрчутти ва Виратти, Убур, Курхъи ва Хъурхъи, Бурттун, Ххути ва Маркьи, Агъуллай Бурши-Макьи. Бухцанахи, Барнихи, Кичирлухи, ЧӀаттлухи, Чакъал ва КӀамахъали, Шал ва Аьрчи, КӀиярчи. Ттурцци, Куци, Иниши, Къукун, Къурхъи ва ЦӀуйши, Ахъар, Лахъир, Кутниши, Гъурул, Шуши, Къараши. ГьунчӀукьатӀи, КӀямаши, Муккур, Гьуйми, ЧӀаящи, Вилттащи ва ЧӀурттащи, Читтур, ГьукӀур, Халакки. Чаравалу ва Бурши, Кьулушичу ва Гьущи, Гьамиящи, Къуннащи, Ккацран, Жапаралмащи. Сундаралу, ГьаркӀаси, ТӀювенихи, Халлухи, УллауртӀи, Аьрттаби. Вихьул, Кьан, Сухиящи, Мащихи, Ккул, Хъусращи, Ялттущи ва Лулттущи, Дянихки, Хумай, Никъащи. Кишин Банай, Яриксу, ЦӀуккул, ТӀюхчар, Аксайсу, Дукъул, Къургьул, Щадни, ТӀиркьрай ва Шаравмащи. 115 шяравалу. Вай циняв лакрал щархъури. Аьпа баннав жул буттал ХӀусайн МахӀаммадовичлул хъатӀай, къиншибурттай дуккайссия. Цалла цачӀунгу дурну, рифмаватгу дурну, ххуйну дуккайссия тамаданал дукки чайхту. Вай утти нагу дакӀних лахьхьав, ганал чивчусса, васен бувну, яла ца куплет биял къахъанайссия, шяраваллал ца куплет навагу бувну, дополнить бувну, щаллу бувну буссари, вай циняв 115 шяравалу дуссар жулла лакрал хьхьичӀнияцӀа диркӀсса. ЦӀана миннул дачӀирагу лирчӀун дакъар.